Khuongpuithlur a chanchin. Tienlai hin lal tlangval Khuongpuithlur an ti hi a um a. Ama chun mi pasie nau nunghak hmelṭha tak el a ngaizawng a. Ama chu nunghak hmelṭha tak a ni leiin tlangval en huoi huoi a nih. Nunghak nu le Khuongpuithlur chu an inhmangai em em a. Suna lo thlawin an inlawm hlak a. Zana in tieng an inleng hlak bawk a. Chuong ang khawpa inngai le inhmangai an ni leiin tu i ṭhe thei dingin an lang nawh. Chuong lai chun Khuongpuithlur nuhmei dingin a puhai naunu, lal naunu an lo biek pek a. Khuongpuithlur chun iengkhawm a hriet si naw a. Chuleiin chun Khuongpuithlur chu a lung a sen em em a. A sunghai kuoma chun, "Ka hriet loin ka nuhmei dingin khawrala mi nuhmei in lo biek a," tiin a sunghai a hril a. Nisienlakhawm a nu chun, "Nang lal tlangval i ni leiin i nuhmei dingin lal naunuhai kan lo biek a nih," tiin a hril a. Khuongpuithlur chun a nu chu a sel ngam ta naw a. Nisienlakhawm a ngaizawng nu chu a hmangai bawk si, lung awpin kaiin a um a. Nisienlakhawm Khuongpuithlur chun a ngaizawng nu chu zan tin a la leng hlut hlut hlak a. Innei ding thu ruok chu iengkhawm a hril tak naw leiin, nunghak nu a nu le pahai chun hienga inleng ringawt hi umzie um dingin an hriet ta naw a. Chu phingleh khaw danga pasal inneitir dingin an naunu chu rem an ruot pek ta a. Zan khat chu thim but hin khaw danga inthokin palai an hung hrup a. Tap phela chun thingpui an dawn a, man le muolhai an rel ri chu nunghak nu chun a hei hriet a. Nunghak nu chu ngai ṭha lo zetin, tap phela man le muol an rel chu a hei ngaiṭha a. Man le muol an rel zo tak nghal ding a nih ti a hriet leiin, tlangval chu a dara manin a hei nawk har tum a. Nisienlakhawm suna a sinthawnaa a sawl leiin a har el thei naw a. Chu phingleh hlain hieng hin a hang inawi a. "Singkhuol palai zanin an ṭhung a. Dawr ṭuonga zal chim mak zuong tho rawh. Dawr ṭuonga zal chim mak zuong tho la, ramlai lienin ka huol sa ti rawh," tiin. Chu thu chu tlangvalin a hung hriet a. Chu phingleh tlangval chu a hung har a. Tlangval chun hieng hin hlain a hung dawn let a. "Ka huol, ka tin pum ruok phun naw ning, zawnsiel kan ring, ka huol chang de ni. Sum tin tamin Sieli kal naw ning, khaw ṭhal tui ang vui ang nghak de ning," tiin hla thuin a hung insam dawk a. Chu ri chu palaihai chun an hang hriet a. Chu phingleh palaihai chu an inphalam ta em em a, nunghak nu chu ngaizawng a lo nei a nih ti an hriet chun, nunghak nu a nu le pahai kuoma chun thupha chawiin hmaimawk takin an um ta a. Ni khat chu an veng han sak tieng ram hla taka ralrel tumin feihai an sukfai a, silai hlohai an suk thup thup a. Chuonga an inbuotsai mup mup lai chun Khuongpuithlur chun a nunghak nu elpui khamin a zal zing a. A nunghak nu beidawng chun hieng hin a ti a. "Pasal taka ralrel ngam lo a, lanu pheiphung kham lua i nei," tiin a hei ti a. Chuong taka a ngaizawng nun Khuongpuithlur a hei ti chu a thang a hlawm em em a. Khuongpuithlur chu a tho a. Hla vekin hieng hin a hei ti a. "Chuti taka zawn Sieli nun chunga a mi ti chu, pasal kan thang mi lo ngai ve rawh," tiin an sawn a. A thoa ralrel ding chun an siem ta a. A ngaizawng nu kuoma chun hieng hin thu an chah a. "Nisan lu a kawm pha leh ral ka ban ti lo hre rawh," tiin an chah a. Chun a rawipa kuoma chun, "Ei nunghak nu hin pasal a lo nei chun tin hmuna i lu sukṭhul la, puon hlui silin mi lo tuok rawh," tiin an chah bawk a. Chuongchun ralrama Khuongpui Thlur chu ralrel dingin an thawk suok ta a. Khuongpui Thlur ral doa a fe kar chun a nunghak nu, a nu le pahai chun a nunghak nu chu pasal dang an lo inneitir ta a. Nisan lu a hung kawm ta a, a nunghak nu chun, "Chun sima min hrangsam a zil a, ka lungdin lai mi a man ta e," a ti a. Chunga sawt tak an va thang hnung chun hlawtling takin Khuongpui Thlurhai chu an hung inlawi ta a. Tin hmuna chun mipui tam takin an lo hmuok a. Khuongpui Thlur chun a rawipa chu a hei zawng a. Mipui kara chun puon hlui silin a sam inṭhul bar a hei hmu chun Khuongpui Thlur chu a hlim ve thei ta naw a. Chuongchun a hlu tawp a, a khupin a zal a, a thalin a zal a, zu indawntir an tum leh a khupin a zal a, tawnlai rang zil an tum leh a thalin a zal bawk a. Hlain hieng hin a hung ti dawk a. "Ei do kawn kil ni zawng karin maw, lunghnem nun khieng dang a awi ta maw," a hei ti a. A rawipa chun, "Awi ta raw se, ei lung an din, partin sawk hlei ei lawr hnungin," tiin a hei hnem a. Nisienlakhawm Khuongpui Thlur chu a tho nuom chuong naw a. Chu phing leh a farnun hieng hin a hung ti a. "Zung tho rawh ka chin Khuongpui Thlur, i len ruol hrang sam an lam zo a," tiin kei tho a tum a. Nisienlakhawm Khuongpui Thlur chu a tho nuom chuong naw a. Hlain hieng hin a hung ti nawk a. "Lam ta raw se, ka len ruol han, lunghnem nun khieng dang a awi ta e," tiin a tho nuom tlat naw a. Khuongpui Thlur chun, "Tina mi ngaichawltu i dam reng e," a hung ti a. Chu phing leh a ngaizawng nu naw chun tukhawmin an kei tho thei naw ding ti an hriet a. Chuongchun a ngaizawng nu chu an hang ko a. A ngaizawng nu kuoma chun, "Ka sangpa zu hlak dawn nuom lo, a lu tawnlai rang zil ka tum hlak a, nuom lo, tin hmuna a khup a thalin an tel zak el a nih," tiin an hang hril pek a. Chuongchun a ngaizawng nu chu tin hmun tieng panin a hung thla a. A ngaizawng nu chun Khuongpui Thlur kuoma, "An lal hrei chawi van tai tawh inzar, silin puon ang ka pawm ngam naw che," a hung ti a. Chu zet chun Khuongpui Thlur chu a tho a, "In hma hma khan ti ta la, zawng tin dawng," a lo ti a. A lua tawnlai rang a zil a, zu a dawn a, mipui lai chun a ngaizawng nu chu hmaimawk takin a siem ta a. Kum a hung invawi a, ni le thlahai a hung liem pei a, nunghak nu kha a pasal nei rinum a ti em em a, Khuongpui Thlur a nei naw chu an sirin van a ur ta a. Chawr kawt bula ṭhungin pawi a ti em em a, chuong lai tak chun ui a hung lut a. Ama nu chun a ko am a ni tiin a hung hnai a. Nisienlakhawm ama nu chun, "Nang, nanga ui hi ka ko naw che, fe hmang dai rawh," tiin a lo vuok a. Tuta ṭuma video hi kim naw sienlakhawm mi lo hlutsak pek a, mi lo ngai pek seng dingin ka ngen cheu a nih, ka lawm e.